ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ 2 ꓦ ꓟ 9 ꓠꓬꓲꓸ 2022 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓦ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ RVA ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓛꓬ ꓐꓬ ꓫꓵ ꓚꓴ ꓡꓰ ꓧꓳ ꓓꓻ ꓒ ꓓꓽ ꓮꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓐꓲ ꓐꓵ ꓓꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ 2 ꓦ ꓟ 25 ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓚꓴ ꓡꓰ ꓧꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓪꓰ-ꓗꓲ-ꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓙ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓦ ꓟ ꓑ ꓑ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓩ-ꓣ-ꓢꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓢ ꓟꓬ-ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ 2 ꓦ ꓟ 8 ꓠꓬꓲꓸ 2022 ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓳ-ꓪꓲ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓑ ꓫꓬꓼ 1100 ꓣꓳ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓡ ꓠꓹ ꓟ 2 ꓦ ꓟ 25 ꓠꓬꓲ 2022 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓪꓽ ꓛꓬ ꓐꓬ ꓫꓵ ꓓꓶꓽ ꓡꓰ ꓧꓳ ꓚꓴ ꓡꓰ ꓧꓳ ꓑꓮꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓬ-ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓻ ꓒ ꓓꓽ ꓮꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓐꓲ ꓣ-ꓫꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓓꓻ ꓒ ꓓꓽ ꓐꓵ ꓓꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ-ꓖ-ꓐꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓚꓴ ꓡꓰ ꓧꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓮꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓠꓬ ꓐꓵ ꓓꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓰ ꓢ ꓧꓪꓹ ꓓꓶꓽ ꓡꓰ ꓧꓳ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓐꓵ ꓓꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓧꓪ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓮꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ 36 ꓘꓳꓼ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓶꓽ ꓡꓰ ꓧꓳ ꓓꓴ ꓑꓮꓲ 40 ꓧꓪꓹ ꓗꓪ 27 ꓧꓪꓹ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ 12 ꓧꓪꓹ ꓢꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓐꓵ ꓓꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ 37 ꓘꓳꓼ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓶꓽ ꓡꓰ ꓧꓳ ꓓꓴ ꓑꓮꓲ 13 ꓧꓪꓹ ꓗꓪ 11 ꓧꓪꓹ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓓꓶꓽ ꓡꓰ ꓧꓳ ꓓꓴ ꓑꓮꓲ ꓔꓯ ꓟꓬ-ꓟ ꓙꓵꓹ 4 ꓙꓵꓹ 30 ꓧꓶ ꓕꓯ ꓢꓲ-ꓖ-ꓐꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓓꓶꓽ ꓡꓰ ꓧꓳ ꓓꓴ ꓚꓴ ꓡꓰ ꓧꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ꓾ 2 ꓦ ꓟ 8 ꓠꓬꓲ 2022 ꓘꓳꓼ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓪꓰ-ꓗꓲ-ꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓙ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓦ ꓕꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓩ-ꓣ-ꓢꓲ ꓠꓬ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓪꓰ-ꓗꓲ-ꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓚꓳ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓟꓴ ꓒꓴꓽ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ-ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓙ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓪꓰ-ꓗꓲ-ꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓙ ꓐꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓩ-ꓣ-ꓢꓲ ꓔꓯ ꓜꓲꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ-ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓙ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓩ-ꓣ-ꓢꓲ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓑ ꓑ ꓐꓰ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓙ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓩ-ꓣ-ꓢꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓜꓲꓽ ꓗ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓹ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓢ꓾ ꓟꓬ-ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓳ-ꓪꓲ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓠꓻ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ 1100 ꓣꓳ ꓙꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓠꓯꓸ ꓞꓲ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓯꓸ ꓞꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟꓬ-ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓚꓬꓹ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ 2 ꓦ ꓟ 7 ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓶ ꓘꓶꓼ 8 ꓙꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ 8 ꓦ ꓟ ꓟꓶ ꓘꓶꓼ 8 ꓙꓵ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓠꓻ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓠꓻ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ 1149 ꓣꓳ ꓙꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬ-ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ 549554 ꓣꓳ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓠꓬ 514434 ꓣꓳ ꓐꓰ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓠꓬ 19310 ꓣꓳ ꓙꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓯꓸ ꓞꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙ ꓟꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓬ-ꓟ ꓑ ꓡꓯꓸ ꓩꓴ ꓩꓰ-ꓢꓲ-ꓐꓴ ꓓꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓠ ꓡꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿